ए भाई, कणी यारी भूख लागी री, रोटियां बणा देनी। करे हाँ डरिका, पेला तो सार केरा खाई लिया था नी, ने फिर रोटियां की भूख लागी थी तो। भांज रे, खेल जावा। आओ, आओ मांगुड़ी, कई को आणो व्यो आज? अरे जीजी, मारे घरे पामणा आया। बोलीस मत, आगे बोलीस मत, पेला मारी बात सुन ले, यहाँ आईने बैठ पेला तो। हाँ बोलो, कई की रा? अरे थने वणी रघुड़ा की लोगाई की हुणी कई? वोई रघुड़ो कई, जण को भाई लॉकडाउन में मांडो व्यो, हाड़ा ने एक पूड़ी खवाड़ा में नी हमज्यो। हाँ, हाँ, वोई, वण की लोगाई ए नसंग खराब, नसंग। का, कई व्यो जीजी? मांडो व्या सार महीना नी व्या और वणका होरा ए ने वणे बाने ज फेंकी दिया वणने। रोटी ही टेम पे नी दी। हाँ, मो तो मालूम ही थी। वणको मांडो व्यो वण टेम का मो अशा ही लखण नादे रा था वणका। के या कई कई कांड करेगा। ए वा, वणका होरा की नाना की माने इस कोनी रे, घर की तीन पा कर दी वणने। आओ जीजी, अशी लोगाई को कई करो काओ, हैं? अबार वणके गाम में थी मक्या आया नी, जो वणने एक मक्यो मारे आड़ी नी करियो, ने जतरो धुओं आवे वणके घर में थी, वो सब मारे घर में भरावे। पण हाड़ी ने यूं नी क्यो के जीजी, यो मक्या लिया जाओ। अशी लोगाई को कई करो काओ जीजी, हैं? आपणे हरीकी तो नी वणे रे, के यहाँ थी मैं कई भी चीजा खावा की हली मली ने खावा, ये मक्या में जीव भरे। हाँ जीजी, ई लोगाया मक्या में जीव भर ले, हैं? ने आपणे कई भी हली मली ने खाई लां। ने थाने वणकी एक और बात तो, आपणे कणे केणी कोनी ई वाता। एक दिन कई व्यो के वा मने देख्यो, सुबह पेले मो उठी थी जो, के वा सुबह पेले हदी हदी उठी जावे, ने दूसरा के घर के आमू कसरो हरकाई दे। ने वा नारी हरकावे नी, तो नारी भी वा दूसरा के घर के आमू यो कर दे। ओ बा, कई गधेड़ी लोगाई है या, दूसरा के घर के आमू कसरो फेंकता आने हरम ही नी आवे। एक दिन कई व्यो कि मारे भैंस ने दूध नी दियो नी, जो मो वणके वहां दूध लेवा चली गई थी, जो अशी खंगेटा हरीकी वे वा लाल पीरी, ने वने क्यो मो के जीजी थी यहीं रुको, मो बार दूध लई ने आऊं, ने कोरो दूध में पानी स पानी कोर दियो, ने मारा ती 20 रुपया लई लिया। अशो दूध दियो वने मो, अशो के मोरो मोयो रोवाड़े कोनी अशो। ए बा, लागे तो अशी ज आवे रे वा लोगाई, वणके वां तो कई मांगवा ही जाणो। ए वा अशी खराब लोगाई है रे, के वणकी हऊ ए कटवासे कोनी, वणकी कदर ही नी करे वणकी हऊ की, वा रोटियां करेगा नी तो वणका घर वाला ए खवाड़ देगा ने वा खई लेगा, ने वणकी हऊ ए तो देइस कोनी, बिसारी भी मासा वणा खुद करी ने खावे। ए बा, असा जमाना आई गया ओ, कने होची थी असा जमाना आवेगा। ए असा जमाना आया, पेला का लोग तो असा हली मली रेता ने कुड़ा पे जाता ने एक ही टिप्पन में थी सब रोटियां खाई लेता। ए अबे तो अशी लोगाय आई कि हेड़ा थी हेड़ो स नी बतावे। जदी आपणे आपणे घर में मोटी ने सबको घर बोदो ने वणको घर हऊ रेणो चइजे, अशी होच विगी अबे तो लोगाय की। वड़ा वड़ा कई समझे इस कोनी हो। ए देखे, आपणे कई काम असी बोदी बोदी वाता थी, वणा के घर में हऊ वी, ने आपणे आपणे घर में हऊ। पण थोड़ो खान तो वणा के घर में हऊ राखे वी, वणा के होरा ए ने वणा तो रोटियां देणी चइजे। हाँ जीजी, या बात तो सही किया थी। ए मम्मी, घरे पामणा बेठा, चाले के नी चाले? वा पूरी सा बरी गई, खारी, भगवान नी खारी खट वी गई कोयला हरीकी। अरे नाना, दरिया, मु तो भूली गई। काओ जीजी, मारे घरे पामणा आया, थोड़ी खान शक्कर वे तो दो कोनी। मु तो शक्कर लेवा आई थी, थाने कई वाते लगाई दी मु। हाँ, हाँ, नाना, चाल, तू चाल, मु आई री शक्कर लेने। फिर वाता करवा मत बैठ जाजो, हदी आई जाजो। पामणा असा, असा कोरा बैठाड़ जा थाने ने। बार तक को आपणे घर को आधो मटको खाली हो गयो, त्री बार वणा ने पाणी पी लियो आपणे घर को। वी के के सा कदी आवे, वी पामणा, सा कदी आवे, वी पूसी पूसी ने आधो बेरो कर दियो वणा ने। अरे नाना, चाल, चाल। पामणा के नाना की आगे करवा बोला है के? अरे जीजी, और वाता काले कर लांगा, काले मु बिल्कुल नस कट नवरी सु। पामणा घरे बैठा अबार, अबार तो आधो मटको खाली व्यो ने अबार शक्कर ईस लेवा आई मु, वरना थोड़ी खान देर बाद फिर मटको लई ने मु पाणी लेवा भी आणो पड़ेगा। अरे दरिया, तो दऊं मु शक्कर दऊं, ले चाल मारेंगे। और जीजी, मु तो थाई एक बात कहनी भूली गई थी। आ दर्शक है, कीधो नी कि अपणे चैनल ने लाइक और सब्सक्राइब कर दे। वीडियो बढ़िया लागी हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजो।